J' vas chi vous raconter eune léginde qu' tertous i connot, eune léginde de ch' pont de ch' djape. Bon, j' l'ai armis in rouchi, mais acoutez bin, j' sus bin sûr que j' vas vous dire quéqu' cosse. À D'nain, i a l'Escaut qui passe, et su l'Escaut, i a des ponts, qui font qu'in peut passer d'eune rife à l'aute, comme tout pont qui s' respecte. I faut savoir qu'un pont, cha s' bâtit point fort vite, hein, et ch'étot cor pire dins l' temps. Pourtant, des fos, in est pressé que l'ouvrache i fuche fait. Et adon, i faut bin trouver un moyen de l' faire avancher. Ainsi, mes gins, j' vas chi vous conter l'un d' chés moyens pas trop catholiques, ch'est l' cas de l' dire. Cha s' passe à quéqu' cosse près au Moyen Âge. Pas à D'nain, mais dins un tiot village su l'Escaut, pas lon d' là. I avot là-vau un pont d' bos qu' tertous i perdot pou d'aller au marché, pou s' pourmener, pou d'aller cuire sin pain au four, pou s' rafraîchir l' gosier à l'estaminet. Bref, el vie au village, alle arot point été possibe sans sin pont. Seulemint, ch' pont, i étot in bos. Et l' bos, cha dure pas gramint, surtout au Moyen Âge, hein. El pont i étot dev'nu si vermoulu qu'i m'nachot d' s'effondrer, d' s'écravinter à tout momint. I fallot au pus vite in faire un nouviau, in pierre. Eh, pus facile à dire qu'à faire, hein. In manquot d' pierres, i fallot les faire venir ed fort lon. In manquot d' bras. Chés pierres, alles tenottent pas. I avot toudis quéqu' cosse. Au bout d' 6 mos, l' pont, i étot même pas à d'moitié fait. El maire de ch' village, i comminchot à n'd'avoir assez. Tout au long de l' journée, i intindot à ses orelles : « Véyez, i m' faut faire 3 lieues pour cuire min pain. J' peux pus d'aller vinde mes porions. Commint qu' j' vas d'aller quère du bos pour l'hiver ? Em' taïonne, alle est malade, j' peux point y porter l' tiot peu d' burre qu' j' li avos promis. » Et pis dire chi, et pis dire là. Habile, el maire, i devot trouver eune solution. Ch'étot un brave homme, mais un jour, tout in foufielle, après el 100e plainte de l' journée, et malgré l' paire d' bières qu'i avot bu pour s' calmer, i s'écrie : « Maudit pont, dùsque j' vas pas d'aller quère des pierres et des bons ouvriers, in infer ! » À peine ch' mot sorti de s' bouque, un tiot bonhomme tout noir, un drôle ed capiau su s' tiête, i apparot, comme sorti de l' tière. « Te cros pas si bin dire, si te veux, mi j' te l' finis in moins d' deux, tin pont. » « Oh, qui ch'est qu' t'es ? » qu'i dit l' maire, mais i s' doutot un tiot peu de l' réponse. Ch'étot l' djape, bin sûr. Ch'étot point rare de l' vir à ch't époque-là, pasqu'in y croyot. Adon l' djape, i voulot bin finir ch' pont in eune nuit. I s'ingageot à y mette l' dernière pierre avant l' lever du solel, in écange de l' preume âme qu'alle franchirot l' pont. « Te t' mouques point l' nez avec eune brique », qu'i dit l' maire. « Mais bon, j' sus d'accord. » « Te fais pas grand cas du salut d' tes administrés, fiu. » « Et d' quo qu' te t' mêles, te dos ête contint. Et d' toute façon, i m'ont tout fait vir, chés andoulles. Comme cha, i m' laisseront tranquille. » « Bon, bin, t'as tin pont d'main matin. J' vas l' faire in pierre de ch' coin, pasqu'i n'd'a, hein, des pierres bleusses. Adé... j' veux dire, à mi. » El djape dallé, min homme, i s' met à busier commint sortir de ch' mauvais pas, pasque les effets de l' bière, i s' dissipottent, et i s' demandot s'i avot point fait eune grosse bêtise. Habile, habile, i fallot réunir tous les habitants pour leu dire qu'i fallot surtout point traverser l' nouviau pont. Quo qu'i allot pas cor prinde su s' gamelle ! Mais i pouvot quand même point sacrifier eune âme. Bon, au pus pire, i donn'rot l' sienne, l' djape i s'in arrang'rot. Ch'est ainsin qu'à l' brune, l' djape i s' met à l'ouvrache. Ahu, ahu, les pierres bleues, alles vol'tent dins tous les coins, alles s'impil'tent, alles s' mettent in plache, sans qu'in voche personne aux alintours. Quand l' coq i intonne sin glorieux cocorico, l' djape i va buquer à l'huche de ch' maire. « J'ai rempli m' part ed marché, à ti d'in faire autant. » « J' veux d'abord vir », qu'i dit l' maire. « Te m' prinds pour un agosile ? Ravise, le v'là chi, tin pont. Mais achteure, j' veux min dû. Avant midi, i faut qu'un habitant de t' village i euche traversé, et pis j' viendrai quère sin âme. » « Te l'aras, te l'aras, j'ai donné m' parole. » Adon l' maire, bin désolé, i s'avanche vers l' nouviau pont, suivi par tous les habitants du village, avertis que l' pont est infin fini. Bon, cha leu sannot un tiot peu bizarre, mais ch'étot des hommes simpes, i perdottent chu qu'in leu donnot sans cacher pus lon. L' maire i priot tout ch' qu'i pouvot pasqu'i avot bin trouvé quéqu' cosse, mais i priot pour qu' tout i s' passe comme i voulot. Qué surprise, in arrivant au pont, ch'étot un fort biau pont, solide, fait tout in pierre bleusse, eune vraie merveille. Chés villageois i savottent rin d' l'arrang'mint passé avec el djape. El maire, i avot eu trop honte, i n'd'avot pas dormi de l' nuit. Tertous i s' demandot commint eune affaire pareille ch'étot possibe. I criottent au miracle, i voulottent tous traverser in preume. « Arrêtez ! » qu'i dit l' maire d'eune voix fort autoritaire. « In va faire passer eune âme innochinte in preume, cha nous portera bonheur. » I fit signe à eune tiote fille d'approcher. L'infant, all' portot dins ses bras un cat gris. Un cat gris qu'all' s' sépare jamais, tell'mint qu'all' l'a quer. « Vas-y, m' loute, va essayer ch' biau pont. » El tiote, all' s'avanche vers l'ouvrache in pierre, et au momint d' poser sin pied d'ssus, l' maire, pa drière, i pinche si fort el queue de ch' cat que l' cat i saute d'ssus l' pont et i l' traverse d'eune fell'té. In intind alors un cri horribe, un cri d' rache, comme v'nu tout drot d' l'infer. Ch'étot l' djape, qui s'apercevot qu'i s'avot fait cor eune fos avoir dins les grandes largeurs, et même cor pire que cha, pasqu'un cat, ch'a neuf vies, et que leu âme, all' voyage toudis inter deux mondes, el djape i peut rien in faire. L'infant, all' a artrouvé sin cat l' lind'main, in bonne santé, i avot foque sin poil un tiot peu roussi. Enfin, tout i a bin fini pour l' maire. Bon, i arot pu appeler l' pont, l' pont de ch' djape, mais i n'n a déjà tout plein in France. Faut croire qu'in a souvint arcours au maîte de l'infer, hein. Mais ch'ti-chi est biête, i s' fait toudis avoir. Non, l' maire, i l'a appelé tout simplemint l' pont des pierres bleusses.